Altine 20 lewru jeeɗaɓiru hitaande 2020, no ngoowɗen wadde kala e sahaa so addande banndiraaɓe ɓe ko ene waawa nafde ɓe. Tawa e ñannden kadi en ngarino e toɓɓe men ɓennuɗe, e kadi en ciftino banndiraaɓe ko ndeɗo yewtere woni tonngode 10ɓiire. Noon tonngode 10ɓiire yewtere men Konngol ma hannde o kadi en njiɗi waɗande banndiraaɓe ɓe, firtande ɓe to bannge helmere men nde ngannduɗaa wiyetee ko pinal. Tawnoo mbo haali pinal, haala pinal, leñol fof ene jogoo pinal mum, kono enen Fulɓe kadi eɗen njogii pinal men. Pinal ngal kadi e nder ngal pinal, alkulal fof ene jogoo firo mum, wadde ko ɗum njiɗɗen firtande banndiraaɓe hannde so tawii Geno haaji. Ɗum noon en njahat mbiɗen pinal, pinal e alkulal fof ene jogii firo mum. E pinal, P o firti ko pesgal innowal neɗɗo annda leñol mum. E fof so tawii hawri fof ko pesgal innowal neɗɗo annda leñol mum. E P o firti ko peeje. Eeyi. P o firti ko pesgal, I o innowal, N o neɗɗo, A o annda, L leñol mum. Wadde fof so renndi wona pesgal innowal neɗɗo annda leñol mum. Wadde ko ɗum woni firo pinal, ko ɗum hannde njiɗnoɗen firtinde banndiraaɓe ɓe. Ɗum noon, en calminii ɓe kamɓe kala, en njuurimaama ɓe no feewi. Ɓeen yeeɓiyankooɓe yewtere men Konngol ma, hollitooɓe kadi eɓe njeeɓa no waɗi faayiida no feewi. Eyi, ko no Ceerno Abdallah en, kamɓe fof en calminii ɓe, Mouhamadou Sow en, kamɓe fof, Saydou Ba en, denndaangal yeeɓiyankooɓe yewtere nde. Kamɓe kala en calminii ɓe, en njuurimaama, en njettii ɓe no feewi. Mouhamadou Diallo en, ɓurɗo anndirede Mammel, kamɓe fof en calminii ɓe. E musidɗo men Modou Mbengue, hay so tawii wonaa Pullo, machallah, omo holliti omo yeeɓa yewtere nde no feewi. Kamɓe kala en calminii ɓe. En calminii kadi Basirou Ba, on kadi ko gollidiiɗo men, machallah, en calminii mo, en njuurimaama mo no feewi, en njettii mo no feewi. En kadi calminirten directeur général SGTV. En calminii mo, en njuurimaama mo no feewi, en njettii ɓe kamɓe kala, Abdoulaye Thiam en, denndaangal yeeɓiyankooɓe yewtere Konngol ma. Kamɓe fof en calminii ɓe, en njuurimaama, en njettii ɓe no feewi. Ɗum noon haa altine faaɗo, inchallahu taala, so tawii min keɓoyi, ma min ngar min continue on yewtere nde. So tawii kadi wonno wayi kadi, nganndu kadi ko noon a hoddiriraa, inchallahu taala. Ɗum noon Allah jaaraama. So wonii on jaɓɓondiri woni neɗɗo gooto tan, inchallah, maabiro ko moƴƴi. Eyi. On calminaama. An debbo, golle ma ne keewi pamɗaani, debbo darota ɗo. Ko musidɗo mon Yahaya Touré, ko weltaade tan e chaîne men SGTV. Gila fuɗɗi haa jooni, emin mbaɗta heen hakkillaaji kadi no feewi, banndiraaɓe ɓe kadi mbeltanaama no feewi. Ɓuri weldemi heen fof ko bandaaji Ceerno ko mbaɗta heen ko, banda Ceerno ene mbaɗi faayiida no feewi, machallah. Ɗum noon ko duwanaade ɓeen ardiiɓe ɓe tan, yo Allah nawru ɗum yeeso. Mantaare nde kadi no mbiirɗon ni ko noon kadi ɓooyataa, inchallahu taala. Ɗum fof yo Allah tawnir ɗum en kala e juulɓe, haa tawna en, haa waawa en rokkude en faandaare nde njiɗɗen yettinde nde. Allah waawi rokkude yettinde en faandaare, inchallahu taala. Ɗum noon ko musidɗo mon Yahaya Touré. On jaaraama, on jaaraama. Rewɓe ndefi rewɓe.